Tiro wamin heon kaewin, rer mwan ka eari ron mot, Amolisto, Rebi Niklaus, Rebi Romalik, Rebi Setiro. Ia mi mwan mwir tori kemi pwal robot kuna, ia tiro wami. Iei, ha motfon, ha rufungen pwe kir nau. Kir nau. Naun era winila, iten ina kapan kolla. Pokiten kir nau, meni wor ar sickening, ika wisar ngeni inue. Pwe fanu, lelefon me in. Pwe kir himena hengi in, ina, in a lelefon me iei fanu. Ina auchean a rufon. Pwe inue, a kokkolo waraun an. A motini pong ngenikir, lelachinar, le iei, a tori fansoun an apwangapwang, osukosuk. Ia kokkorikir, ia hipwile tumunu. Meta, epwe ifa paluan merer, era fanuto. Ika pwe inue inar, a korikir. Itomo opolo, ohoto, amur rengi. Itomo opo tumuniei. Ito opolo kinita fa nu poinime. Epwe ifa paluan merer? Ia alluku lo pwe kirang. Epwe na paluan merer? Kilisou. Pwe ina, a fir paluan. Ia rufungen, happy eu, eake hiren weitata. Pwe minne masonta. Pwe pwarata popun are uruon, ia tane fengenni, ia hemot fengen. Toton ar amolla engangen Jubilee we nifanik, era hamor hemar, enoan fanik. Itoren eakan. Nino, ia e. Fete pwe, ia hum. Era meni fri ami opwe ota, ika koton Jubilee mwiar. Iwe, anian pwe pwal kan ekieki ren mina fanuar. Pwe a mola, a lengita, harno, ifa, me te pwata wekile selefilen ru me Pollap, a kiro iran me hono, imani piniar. Iei meta we pisenti. Atonan nowan fanei, ingorni. Pwe iwan pwal ekieki. Iei ekin man kilisou, pwe pwal ewe mwan epwe poputa an ewe nekimin neme, lon ier pwal. Okulueni erosetin Pollap. Pwe lon fansoun, e man amakutu Pollap. Iei a fansoun. Elelun Pollap. Iei meta nek, e fotoni alon ia me mwan. Ina, ia rufweni kina, have, iei ia ke hien fori atar, min fetur me mwan. Mwirin Jubilee we, ia tori kei, ina, ia ton lamberi man pwal noi kei, a pwal a fan be ani pesengin iei pwe. Aporufon elel kumu, ia nom apwingeki Pollap. Pollap a motik, Pollap a lengita, Pollap a tofon no, eonek lefilen Pollap me faneka, fanuan. Ina popun, ina arika pwau, hakurungeni agenda e, nar, ikina masoan. Met ke akinar me re sawamwan, me re bikue, the hammer. Mini fatani kir pwe hap kir silelap. Lon pekin wosowos kei. Ina popun ar tingor, iwe ka resi lelap, repwe ta roraki, repwe ta felfelakin. Epwe ifa ululun ar epwe addressini. Ika osukosuk ka, ean polla. Ina ren kir makilisou pun era refanuar, en on fanei, a pola rorotole, epwe temot le filar. Pwe ina wisan. Ina met e sukul ngeni. Ina met eani engang iei. Ren fit. Ika i, ier, era ha invite-inir, pwe repwe tori pwe roraki won topics ka epwe engang lon. Ika lon ar, ika rufengen, ika kir mena fata pwe pun pwe hapwal kir silela. Iwe minne menaten letipar pwe sap pwal pire le pun engangeni fanuar. Pwareka pwe si engangeni. Iwe, iwe pwe. If we don't, who will? Ika ha weweiti pwe, ai osukosuk kaiar. Iwe nge, sap achar pere ale, emate le kukulungan ar. Ewer, epwe wor iokar pwe woto me lukun, ra met, met mu, refanato, ra fori. Ika, met a mu, re Northwest, ra fori. Met ka epwe apungupung wanikina, ewer, han fateni kir mo. Ika, ate, e amuren pwe, areka pwe, e fahalo, iwe epwe aea fengen. Me fanek ka, rieriar. Epwe share fengen ia resources. Ika, ina, epwele ea tingor. Pwareka pwe, epwe fahalo minikahi, ekieki ren ar action plan. Iwe, epwe, ika, ia fengen. Ika, me mwen ai pwe salo, aia mwakutu me lon ewin. Ika, lon imwen tutu na, ean January rualele. Are pwe kan epwele iten eu obsession. Iten arualen domain. Lon ro, aia, pwata me, ika, Ronald Junior. Ia ngeni rume chel, ia. Lokuna wa pitilo. Na mo ika pwa, repakkan epwele pelo. Ia, lon ai, ika henalo, lokuna repwe hemeni pwaliangeni, ia, repwe pwator mo. I ano henin lo le boxing, le da pisekin, ia malanga le boxing. Era repwe pwator. Ia military or wewe minike. Obsession, ina tingor ne ai. Ia, tingor ne ke, epwe heni polla, ikan mere. Ina wewen obsession. Ika domain, lenia. Lenia ren. Ika le losilo kana, ika, epwe apiteni fengeni, pwe kina wewen. Obsession, ika domain. Epwe chechemeni, lekin ar putuk, epwe heni kan mere. Epwe chechemeni pwe, ika, enelapar, na apwangapwang, na osukosuk, iei fansoun, kir ra fanatok, kir fen fanatok, epwele kul fefal ngeni enelapwenar, epwele tumul, iso jabu.